พี่น้อง ซุมเจ้าเห็นพระเอกคนใหม่ของหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยบ่ คนเก่าไปคนใหม่มา คนเก่าก็ไปหลายคนแล้ว คนใหม่มา ผู้นี้เบิ่งไปเบิ่งมาตอนแรก อุ้ย สมาคือกับโมทย์ แต่ว่าพระเอกโมทย์ใจเกินร้อย แต่ว่าคือกัน ผู้ใดก็บอกว่าคือกัน เบิ่งตอนแรก เบิ่ง ละม้ายคล้ายคลึง พระเอกคนนั้นชื่อว่าเหมี่ยววรพงษ์ พี่น้อง แล้วก็เขียนโพสต์ว่า วันวานเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เราสามารถทำวันนี้ให้ดีได้ เหมี่ยวขอบคุณโอกาสจากพ่อบอยและหมอลำใจเกินร้อย ให้โอกาสเหมี่ยวได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหมอลำใจเกินร้อย อีกก้าวหนึ่งของเหมี่ยวก้าวนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญ โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆ เหมี่ยวเองจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ยังไงฝากพี่ๆ แม่ๆ เอฟซี เอ็นดูเด็กคนนี้สักคนหน่อยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหมอลำใจเกินร้อย เหมี่ยววรพงษ์ ว่าซั่นว่า ถ่ายรูปกับหัวหน้าบอยศิริชัย เอากระเช้าเอาดอกไม้มากราบไหว้ พี่น้องเอ๋ย หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ พระเอกคนนี้มาแต่ใดว่ามาหน้าคุ้นๆ แท้ เหมี่ยววรพงษ์เป็นพระเอกมาจากหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตร ลาวไปมาลาไหว้ มื้อนั้นก็ไปเอาดอกไม้ไปกราบลาอีพ่อวิทูลกับแม่จามมาลี พี่น้องเอ๋ย อันอยู่มา 3 ฤดูกาลกับหมอลำคำผุนร่วมมิตร พี่น้อง ตลอดระยะเวลาบ่นี่มีปัญหาดราม่าด่าหมอยกับผู้ใด มีความสุขสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงศิลป์ตลอด 3 ฤดูกาล มื้อนี้มากราบลาพ่อวิทูลแม่จามมาลี แล้วก็ขอบคุณบอสพี่บาทและขอบคุณพี่เดียที่คอยให้คำปรึกษาตลอด ว่าซั่นว่านั่นนะ เหตุผลที่ลาลงจากเวที ไม่มีเหตุผลที่ขัดแย้งหรือมีปัญหากับผู้ใดทั้งสิ้น อยากเดินหน้าไปเพื่อพัฒนา ผมว่าเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ฉะนั้นเราต้องไปให้ถึงฝัน ก้าวอย่างมีสติ คำที่พ่อวิทูลคุยกับผมวันนี้ พ่อวิทูลบอกว่า หนูอย่าทิ้งนิสัยเดิมเด้อลูก หนูเป็นคนน่ารัก อ่อนน้อม บ่เคยมีปัญหาในการทำงาน พ่อหวังว่าหนูไปอยู่หม่องใดหม่องนั่นเขาก็สิฮักหนูคือกับพ่อฮักหนู ว่าซั่นว่า อันนี้พ่อวิทูลว่า บัดนี้แม่จามมาลีลาวบอก เว้าว่า ให้หนูไปตามฝันเด้อลูกเด้อ แม่บ่ว่าหยังจักความ แม่เข้าใจหนู หนูเป็นคนน่ารัก พ่อกับแม่เว้าเสียงเดียวกันว่า คันหนูกลับมามื้อใด พ่อกับแม่ก็ยินดีต้อนรับหนูเสมอ พะนะว่านั่นน่ะ อุ้ย เป็นตาฮัก พ่อกับแม่ก็ให้พรดีให้ พ่อวิทูลกับแม่จามมาลีก็ได้ พี่น้องเอ๋ย การเปลี่ยนแปลงไม่น่ากลัว แต่ไม่เปลี่ยนเลยน่ากลัวกว่า ทั้งนี้ นา ในนามเหมี่ยววรพงษ์ สิ้นสุดหน้าที่การปฏิบัติงานอยู่คำผุนร่วมมิตรแล้ว ไปลาอย่างถูกต้อง เข้าตามตรอกออกตามประตู ไปลามาไหว้ พี่น้องเอ๋ย อยู่ให้เขาว่าดี หนีให้เขาคิดฮอด ว่าซั่นลาวว่านั่นน่ะ โอ้ย ตาฮักตาแพง มื้อปิดฤดูกาลน่ะ มาลัยก็ได้พอสมหวนสมควรเด้อ พระเอกเหมี่ยววรพงษ์ พี่น้องเอ๋ย นอกจากนั้น มี เขาเอิ้นว่าอิหยังอ่ะ พี่น้องเอ๋ย ของขวัญอำลาวงเก่าจากพี่สาวเกาหลี เปย์มา 100,000 บาท ในโอกาสย้ายวง พี่สาวจากเกาหลี เปย์มาลัยมา 100,000 บาท ป๊าด พี่น้อง ตั้งแต่กี้เห็นแต่มาลัยปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาล วันเกิด บัดนี้ย้ายวง มีการให้มาลัยอีก บัดนี้พี่น้องเอ๋ย เฮ้อ บัดนี้ล่ะเนาะ บัดนี้ล่ะเนาะ ผู้ใดสิย้ายวง บ่ต้องไปรอเบิ่งมื้อปิดฤดูกาล แจ้งมาเลยว่าใครจะย้ายวง จะได้เพิ่มมาลัยเพิ่มอีกนะ มาลัยย้ายวง แต่ลาวก็ไปลามาไหว้ ถูกต้องตามระเบียบวินัย บ่ได้โตนฮ้านอิหยังเด้อพี่น้อง รอติดตามผลงานของเหมี่ยววรพงษ์ หมอลำใจเกินร้อย พระเอกคนใหม่ พี่น้องเอ๋ย เสียงอีกคนก็เว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ